ma kubay faada, iri ma kubay faada, iri ma kubay faada. Studio Kalangu, iri ma kubay faada, iri ma kubay faada, iri ma kubay faada. Studio Kalangou, Studio Kalangou. Amis jeunes, amis de la Fada, bonsoir et bienvenue sur votre émission préférée, Tous à la Fada, qui pimente les week-ends. Aujourd'hui, dimanche, nous sommes à Dosso pour parler avec la jeunesse de Dosso, la jeunesse de la cité des Zarmakoy. Ya-din no, chers amis jeunes, il n'est pas rare de rencontrer des jeunes en quête d'emploi ou bien des jeunes qui ont perdu leur emploi ou bien des jeunes qui ne savent pas quoi faire. Kaŋ yaŋ day goono ga kokari day ngey ya day ma du day goy. Fu borey mo goono ga sakulla da sakam daŋ i se. Filaana wo si tun koy ga ba stage ceeci. Goy no a si ba. Hay funay laami no ga i ga. Filaana yaŋ si te. I ka kani naanay day kaŋ ga tun, kaŋ ga tun. Et justement, c'est vraiment une question qui est d'actualité dans toutes les régions du pays. Ya-din no Dosso borey bumbo da hala ka sohõ sanday wo din go i do. Waati kaŋ cine iri na ANPE borey hã, i mana fahamandi iri se kala kaŋ borey kaŋ yaŋ goono ga goy ceeci wala mo boro kaŋ jaŋ nga wane goyo kaŋ hunkuna ga ba day i ma ne nga ye ga du goy koyne. I si kala ngey boro 51 847 au Niger. Iri ga bay mo kaŋ Dosso wane go i ra, Diffa wane go i ra, Tillabéri wane go i ra, bora kulu go no kaŋ goono ga goy ceeci. A to ba nangu kaŋ borey ga ne goy bumbo no si laabo ra. Laabo din ma bora du goy kulu soojetaray no i na sambu. Goy kulu si no kala soojetaray. To, iri ga ba no iri ma bay ifo no ga ti Dosso furtajey kaŋ yaŋ go kundey ra, kokaro kaŋ i goono ga kande, kaŋ ga naŋ i ma tangam nda goy jaŋa wo. Ba i mana boro sambu biro ra goy, boro ma du day muraadu fo kaŋ ni ma te kaŋ ga naŋ ni ma ni me yana. Ni wane fanno kaŋ ra ni go. Zama hunkuna iri te saaye iri faada ra, iri nda scoutey no, iri nda CCNJ borey no, artistey go no, cyber gardieney go no, may no i ga ce ga di ga may naŋ. Bora kulu ka ga tu iri se iri wane ceeyaŋo ga. Chef, ni se no micro go. Présentez-vous. Ay maayo ma ga ti Yawo Ɲabulon Musa. Ay wo cyber gardien no Dosso wane. Ok, Yawu Musa, cyber gardien Dosso wane. Hunkuna Dosso furtajey Dosso ra, i ga ne furtajey go ga goy wala mo i si ga goy? Chômage, on peut parler de chômage ou bien, voilà, ne wo, alhamdulillah? Chômage a go no. Ay ma si ne bora kulu, mais i baayaŋo kulu chômage ra no i go. Hala ka day kala i ma ne ka sohõ. Ifo no n'i daŋ chômage ra? Goy bumbo no si no. Goy no si no wala i ma ne borey si ga ceeci nangu kaŋ borey ga du a, wala i ma ne borey sinda capacité kaŋ ga du goyo? Ya-din no, Yawo. Salam alaykum. Wa alaykum salam. Mate no ni ma? Zakaria Abdoulaye Jamila, Jamila no i ga ne ay se. Aujourd'hui, qu'est-ce qui explique le taux de chômage? Sohõ da iri na Yawo hangan, Yawo ne chômage go no. Ifo no go ga te kaŋ ga naŋ chômage go ba? Hari kaŋ naŋ chômage go ba Dosso ganda wo ra, ay ga ne kala Dosso ra a go no boro yaŋ kaŋ ga ba goy, amma goy no si no, de un. En deuxième position, ay ga hin ga ne mo, boro yaŋ go no mo, ngey neeya, i gonda ngey licence, amma i sinda expérience, zama i sinda capacité kaŋ ga hin ga goyo te. Boro kaŋ go boro fo employer mo, a si ta ga risque sambu, a ma ni za nga kunda ra, alors que ni si hin ga nafa te a se nga, ni si hin ka muraado feeri a se. Dosso ra mo, a go no boro fooyaŋ kaŋ ni ga di fi sabilillah i ga waani, amma i na taba nda bajo daŋ haya kulu jine, kaŋ ga naŋ boro kulu no si naanay i ga. Hunkuna mo jeunesse wo, Dosso jeunesse wo, ay ga ne kala i baayaŋ kulu naanay no si i se, zama hunkuna ni ga hin ga bora daŋ hay fo ra, suba kayna a ma ni darga, a ma ni zay. Wo-din yaŋ kulu no go naŋ kaŋ hunkuna iri baabey nda borey kaŋ go jine, i si ga naanay iri ga kaŋ ga iri no goy, kaŋ ga faciliter iri se iri ma du goy. Tukur fofo, Tukur. Baani samay no, ay mai gida Habibu. Ni boŋ ka taray iri hangankoy se. To, ay maayo ka ci Muhammadu Tukur Yakuba. Ay wo artiste no. Artiste haarandi, haarandi Ko. Hala nda dooni ay ga doonu. Ni ga doonu? Oho. Ok. Iri ga ma doono se da ba ya-cine kayna. Tukur, hunkuna Dosso furtajey, iri di kaŋ i ne i goono ga goy ceeci, i siino ga du goy, boro ci hari kaŋ no goono g'i daŋ wo-din ra. Sohõ ni wo, ni diyaŋo ga, goy no si no, wala i si ba goyo no, wala i si ga saalay no? Boro ne i sinda ba naanay no, boro si ba naanay bora ga fa. Filaana ka goy i se, fuppu ni zangu hinka daray. Wallahi sanno din, zaara-zaara kunsumi no. Kala da i ne say no i ga di haya. Zama ifo se, iboobo go no kaŋ gonda goy, iboobo go no kaŋ si koy ceeci, iboobo go no kaŋ da i koy ceeci i si du no. Ni mana doona a boŋ. Wo-din kulu go no. Wo-din wo ni mana doona a boŋ me. To, ay wo kaŋ boŋ ay doonu nga ga ci furtajey, i ma goy di, i ma goy di, i ma naŋ zaytaray, i ma naŋ kwaaya haŋyaŋ, i ma caw, wala i ma kambe goy dondon. Dooni wo-ne ni na te? Ay n'a te. I ma ra mo? To, i ma ra. I barmay walaay ga te, voilà, doono ma day no a wo barmay. Wo barmay. Oh, amma day no a wo barmay, furtajey wo barmay, wa niri ma barmay, ka za lasaabu hanna, wa niri ma caw ka du beeray, haya, wa niri ma kambe goy dondon, a m'iri nafa wo barmay, furtajey wo barmay, iri ma mooru kwaaya, a si boori, zaytaray,A si boori, yanje laalo, a si boori. Wa ni iri ma barmay.Wa ni iri ma barmay. Doono no. Hajara, wa naŋ iri ma barmay, Hajara. Salaam alaykum. Ni boŋ ka taray no ni ga ay se? To, ay wo day maa ga ti Hajar Jafar Burayma. Ay wo Dosso furtaji no. Ay go kunda boobo ra kaŋ furtajey no go i jine. Waana-waana, CCNEJ, Cadre consultatif nigérien des enfants et jeunes. Alors, aujourd'hui, est-ce que araŋ ga hin ga fahamandi iri se, araŋ kaŋ go furtajey kundey ra, hari kaŋ no araŋ goono ga te kaŋ ga naŋ chômage, manque d'emploi, ba a si ban a ma zabu neewo Dosso kwaara ra? To, lalle iri wo kundey ra, iri go ga iri kookari kulu te. Zama hari sintinay day kaŋ iri sintin ga te, da i kande goy, il faut que boro ma kambe goy dondon. Zama manti boro ma ka goro ga ne ni ma sanni koonu te, nga no ga naŋ boro ma du goy. Da wo-din ga boro no goy hunkuna, cawyaŋo naŋ bora kulu du goy. Iri wo, iri wane kundey ra, araŋ ga di iri ga te formation yaŋ, pratique yaŋ. Formation-ey din ra iri ga sambu, iri na borey dondonandi saafun teeyaŋ, saafun wo kaŋ i ga ne savon liquide do, nga ga ti hari-haro, da savon guda kaŋ se i ga ne savon solide do. Wo-din banda, iri na formation yaŋ te, hari kaŋ ga ti turaare, turaare yaŋ teeyaŋ wane, hayey wo kaŋ day boro ga hin ga ni boŋ débrouiller, wo-din wayborey wana no. Alborey do haray wana, furtaji alborey, iri wo iri si hin ga ne iri ma bora dondonandi danji goy wala pompi goy wala hari kaŋ ga hima nda yaadin yaŋ. Amma goy yaŋ go no, goy beeri yaŋ do go no, danga da i sambu FAFPA yaŋ ya-cine, da i sambu iri ga hin ga koy no-din, iri ma di mayjida, iri ma ne que iri wo iri gonda iri jeunes yaŋ kaŋ go no kaŋ yaŋ fisabilillahi i si ga goy. Zama hunkuna farmo ya boro kulu go ga zuru a se bo. Batamey go no amma furtajey i si ba farmo. Yaadin ga da iri koy ga di borey din, iri ga ne, iri ga i hã no, furtajey, ifo no araŋ ga ba? Boro fooyaŋ ga ne ngey wo plomberie no ngey ga ba, kaŋ ti pompi hanseyaŋey. Boro yaŋ ga ne électricité, boro yaŋ ga ne mécanique. Donc iri koy ga faakaaray nda borey mayjidey din, i ra iri du jama yaŋ kaŋ yaŋ i sambu, kaŋ yaŋ na kambe goy dondon, kaŋ yaŋ hunkuna i go ga ngey boŋ muraadu te. Yaadin ga araŋ di, wo-din yaŋ kulu, chômage si hin ga ban bo, amma a ga iri gaakasinay kaŋ ga naŋ a ma zabu. Boro yaŋ go no da i waan'a, i ga continuer ga a te. Boro yaŋ mo da i waan'a, i di ngey sintin ga fitti-fitti kayna i beeri, i ga di kaŋ ngey, i ga ngey boŋ ka ba nda goyo. Ni di ni wo alboro, da ni sintin ga deele ga, ni ga di kaŋ i na ni gar garage ra, ni go ga te apprenti, wala ni go ga guuru hanse, wala ni go ga goy fo dumi te, menuiserie. Ni ga di danga day i si ni beerandi. Or que hunkuna, hari kaŋ ga naŋ i ma ni beerandi, nga ga ti ni kambe goyo. Manti day boro fo si ga koy, ni si ga koy ga boro fo jinay zay, wala ni si ga koy ga hari fo yaamo te. Wo-din ni sunga no. Nga no ga naŋ i ma ni beerandi, mais a go ga jama darandi gumo, i go ga di kaŋ ngey na ngey boŋ ka ba nda goyey. Yaadin ga ni di iri wo kundey din ra, iri go ga wo-din yaŋ duma te. Kaŋ manti nda kambe goyo do hara mo koyne, da iri n'i dondonandi, borey kaŋ yaŋ après i ga abandonner din, iri go ga kande i se boŋ feeray yaŋ. Nga ga ti sensibilisation. Iri go ga kande boŋ feeray yaŋ kaŋ ga naŋ furtajey din i ma kookari ga dondon. Borey kaŋ yaŋ waani, i ma soobay ga goro ngey goyey ra, i ma boro fooyaŋ mo dondonandi. Zama da ni waani, i mana ne ma gaayi ni hinne, ma kookari ka boro fo mo waani, dondonandi ngey mo ma waani. Da iri wo hayey kaŋ iri go ga te iri wane kundey din ra pour que chômage wo a ma du ga zabu-zabu no. Merci beaucoup. Iri di kookaro kaŋ araŋ go no ga te. Scout un jour, scout toujours. Albora, ni boŋ ka taray iri se. To, assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Ay wo, i si ne ay se kala Ali Seydou Yaye. Ay manti kala scoutey wane Dosso région jine funa. To, da i ne scout ya, goy me day no. Araŋ no ga tun, araŋ ma haabu, araŋ ma koy saaray do, araŋ ma koy jingaray do, araŋ ma nongu kulu haabu. Ba dala mo no i si araŋ no. Araŋ wo, mate no araŋ go ga te ga furtajey ga, kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ boro hima ga kay ga goy no, ba i mana ni bana ni hima ga kay ga goy no ga ni laabo cina? Kookari fo dumi no araŋ go ga te fanni wo din ra? Madalla Habibou, mate kaŋ day ay hangasiney kulu na a ci nd'a, araŋ maa bora kulu, furtajey nangu kaŋ i go ga hẽ day, waani-waani, danga day i ma barmay, wala i ma ngey boŋ no do. Iri mo, kookaro kulu kaŋ iri go ga te, furtajey i ma maa ngey boŋ doori, i ma kay ga goy fisabilillahi, i ma kay ga goy ngey boŋ se nda suba se. Nga ga ti iri wo, iri guuro nooya. Haya kaŋ iri ga daŋ jine, waati kulu da iri ga iri formation te, iri ga iri campey te, iri ga iri activité te, iri ga fahamandi furtajey se kaŋ manti nooru goy no. Ifo no iri go ga ceeci ga fahamandi i se noodin, kaŋ ga naŋ bora ma bay, a ma goy valeur bay, a ma volontariat, boŋ nooyaŋ valeur bay. Da a na hayey din bay wo, kulu suba a ga hin ga tangam nga boŋ se nga ma du goy ɲa. Zama boro kaŋ si wo-din yaŋ bay, araŋ maa iri hangasino Jamila na ci, i si naanay. Boro kaŋ si wo-din yaŋ bay, ba a du goy ɲa, a du goy kaŋ ga ceeci ga a kayandi, a si hin ga du suuru ga goro a ra. Da day a sinda danga day valeur, laasaabey din banda, da a mana du ey, nga ga ti iri kookarey kulu kaŋ iri go ga te, iri ga ceeci ga fahamandi i se kaŋ hay kulu kaŋ boro go ga te, boro ma a te boro boŋ se, boro ma a te suba se. Ma si guna zama se i go ga ni bana se no ni go ga a te. Ma si guna wo, wala doole a ma ciya kala i ma ni bana. Hay kulu ni ma a te ni boŋ se kaŋ ni wo, ni go ga te no, ni ma du ga du a beera suba, a ma du ga ni nafa suba se. A diraw ra no iri go, iri di, iri gonda furtaji boobo yaŋ kaŋ yaŋ i mooru hayey din ra. Exemple boobo yaŋ go no. Hunkuna a ma ciya Dosso no, a ma ciya Niger wo kulu ra no. Furtaji yaŋ go no kaŋ volontariat nda vie associative, a na fondo beeri yaŋ feeri i se. Hayey din mo, nga no iri ga ba jeuney kulu ma faham nd'a kaŋ hari wo boro ga a soola no. Jinjina boro fo kande, za ni koy ga goy hã, i ga hã expérience 5 ans, nangu kaŋ i mana hã no i ga hã jiiri 3. I ga fahamandi mo, école ni si du expérience wo din. Ni wo diplôme koonu no i ga no ni se. Expérience wo mo, ni ga hin ga du a kaŋ manti nda goy ra. Vie associative wo ra ni ga du a. Boŋ nooyaŋey din ra, ni ga du a. I ga ni no tira yaŋ kaŋ ga attester, kaŋ ga cabe kaŋ ni na goyey wo dumi te. I ga ni no tira yaŋ kaŋ ga cabe kaŋ ni naaru, kaŋ ni koy camp yaŋ do, kaŋ ni hayo. Hayey din kulu, goy yaŋ go no za ni n'i daŋ, danga day i ga ni suuban, i ga ba ni ga bisa bora kaŋ mana hayey din te. Zama i ga bay kaŋ ni wo boro no kaŋ ni doona bone, ni doona hay kulu, ni ga hin suuru, ni ga suuru bay, ni ga hin ga tangam goyo ma koy jine. Merci beaucoup, Ali. Amis jeunes, amis de la fada, iri go neewo Dosso, nangu kaŋ iri goono ga faakaaray iri furtajey haŋ kaŋ ga ti i wane kookaro nda gaakasina kaŋ i goono ga kande ngey wane ɲayze furtajey se kaŋ ga naŋ i ma du ga tangam nda goy jaŋa wala mo fu gora, zama ihinka no bo. Chômage go no, manque d'emploi go no. Afooyaŋ go no, bora mana du goy no. Afo mo go no, nga wo gora day no ga kaanu a se, zama ba a koy i si naanay a ga. Jamila ne a ba sa portablo no a sambu, i ga a gaaray me. Hala iri konda iri faakaara jina, on va écouter le portrait de l'émission Tous à la Fada et on se retrouve à la Fada. Teint clair, un peu élancé avec sa coiffure deux couches, le jeune Ahmed Moussa est une référence dans la ville d'Arlit. Dans le quartier Bagdad, il est surnommé Mai Adaidaita Mai Farin Jini, qui veut dire en langue haoussa le conducteur du tricycle le plus charismatique. En effet, Ahmed a commencé cette activité très tôt lorsqu'il quitte l'école en classe de sixième. Aujourd'hui, son rêve est de fonder une famille. Avant de commencer, j'ai parti à l'école. J'ai arrêté en classe de sixième pour me consacrer au métier de la conduite du tricycle. J'étais au chômage et les parents nous ont conseillé de trouver un boulot. Et je m'en sors bien, vu que mon plus grand objectif à travers ce boulot, c'est d'aider nos parents, car personne ne peut le faire mieux que moi. Et j'espère que je vais pouvoir me marier aussi. Même s'il est célèbre et aimé de tous, Ahmed exerce cette activité avec souvent des difficultés. Entre autres, l'on peut citer l'état des routes ou encore les tracasseries policières à Arlit. Le problème, c'est que même la nuit, quand ils sont censés ne pas être en service, ils se placent à des endroits, enquiquinent les gens, et même ceux qui ont leurs papiers. Ils cherchent juste la petite bête. Ils nous empêchent même de surcharger. Pour son ami Ibrahim, Ahmed est une bénédiction pour les habitants d'Arlit et ceux du quartier Bagdad. Il ajoute, Mai Farin Jini a créé une complicité entre lui et ses clients. Écoutons le témoignage de son ami Ibrahim. Vraiment, c'est quelqu'un de bien, simple, souriant et sociable. Il n'a jamais de problème avec les clients. Il peut passer toute la journée à travailler et ne gagner que 1000 francs ou 2000 francs et donner le tout à la maison pour la popote des parents. Le jeune Ahmed fait la fierté aujourd'hui de ses clients. Mais l'incertitude gagne du terrain dans l'esprit de Mai Farin Jini, car la fermeture de la mine de la Cominak a occasionné le départ de plusieurs de ses clients. Merci beaucoup. C'était là le portrait de l'émission Tous à la Fada, iri ga konda iri faakaara da jina. Chef, créateur de contenu, araŋ mo, araŋ gaabo kulu araŋ mana daŋ kala zamani sisirey boŋ. Cyber gardiyaŋey go no, ngey mo go ga di haŋ kaŋ araŋ go ga te. Ifo dumi no araŋ go ga te kaŋ ga naŋ, pour booster la jeunesse à comprendre qu'il faut travailler, il faut chercher de l'emploi, ou bien pour les aider à avoir de l'emploi? Parce que ce fooyaŋ ba ni ceeci ni si du. Yacouba. Hassan. Ay caw droit, ay gonda diplôme communication boŋ, laabaari ceeciyaŋ nda laabaari sayyaŋ boŋ. Hunkuna ay sinda goy kaŋ ra ay go goro biro ra. Hunkuna ay sinda goy kaŋ g'ay lokaco me-a-me sambu zaari ra. Mais hunkuna ay faham kaŋ boro ga hin ga goy sans que diplôme kaŋ ni du, a boŋ no ni go goy. Boro ga hin mo ga goy da diplôme din kaŋ ni du, mais autrement. Zama diplôme kaŋ ay go ne ni se g'ay gonda, laabaari sambuyaŋ ma doon. Ay wo internet boŋ no ay go g'ay activité kulu te. Hunkuna ay ga message yaŋ partager, ay ga vidéo yaŋ te ga samba, ay ga photo yaŋ sambu ga samba. Zama hunkuna jeune boobo, i ga ne ngey sinda goy. Mais ay wo ga hin ga ci kaŋ goy jaŋa din boro ra no a go. Hala day ay ne ay gonda diplôme, ay ka goro, ay si goy ceeci. Ay wo hay fun day no me. Wala mo, afooyaŋ go no kaŋ hunkuna i ga du goy, mais ils sont pas des responsables. Wo-din ma ga ni ga di suba i goyo din i ga perdre, i ga ye ga ka ga goro. Iri wo faham da wo-din kulu. Iri activité ra, iri ga formation yaŋ suivre kaŋ internet do din boŋ kaŋ iri go ga iri goyey te din. Manti hunkuna hay kulu kaŋ boro di no ni ga sambu ga samba borey se. Zama hunkuna nduɲɲa ra no iri go kaŋ boro kulu ga ba i ma ne nin no ti boro sintina kaŋ na borey laabaarandi. Hunkuna nin kaŋ ti boro sintina din kaŋ ga ba ni ma cahã ga borey laabaarandi, ni na laabaari yaamo sambu ga samba, ifo no ni ga créer? Wo-din go no. Iri wane activitey kaŋ iri ga te ra, iri ga borey sensibiliser. Kaŋ na ka réseaux sociaux boŋ activitey, y a beaucoup de choses que iri ga hin ga te kaŋ ga hin ga jeuney barmay, notamment les activités communautaires. Sintina émission wo ra, Hajara Burayma go ga ne kaŋ wayborayzey i gonda sanday. Zama ce fooyaŋ da bora koy goyo do, maigida da a mana ni nga ga baara, maigida ga naŋ a ma koy ga hay fooyaŋ te kaŋ yaŋ a si te, da manti yaadin bora si du goyo, kala bora ma dira stage do, a ma te bine ga dira. Aujourd'hui, est-ce qu'on peut dire que ça peut bloquer aussi l'accès à l'emploi chez les jeunes filles notamment ? Ouais, effectivement, harcèlement sexuel que rencontre la jeune fille, surtout à la recherche de l'emploi, vraiment, ça bloque vraiment certaines jeunes filles à vraiment chercher de l'emploi. Aujourd'hui, certes, je peux dire que peut-être on va rejeter la faute sur le recruteur. On va dire que, bon, c'est lui qui est en train de jeter l'œil sur la fille, et cetera. Mais han fooyaŋ mo, wandiyayzey, habillement kaŋ bora ga te koy goyo ceeci, ça veut dire que, ay, je te propose deux choses. Soit mon CV, soit moi. Wo-din mo, ça interpelle la mentalité de certaines personnes vraiment à harceler certaines filles. Je peux dire que ça bloque vraiment certaines filles à avoir l'accès à l'emploi. Aujourd'hui, ni koy avec des habillements vraiment pas commodes et la personne directement dans l'esprit, il va dire que peut-être tu es en train de dire soit mon CV, soit ça. Donc directement, ça vient à l'esprit que tu t'exposes, que soit on te choisit, soit on choisit ton CV. Et la majorité des gens, il y a une fille même la fois passée, elle a dit qu'elle était dans un bureau où un gars lui disait qu'il y avait une fille qui était venue chercher un boulot. Elle lui a proposé : si mon CV ne passe pas, je passe. Tu me donnes un RDV, le lieu et l'heure et je viens. Sanno ban. Sanno ban. Ne wo me manti, on parle même plus d'harcèlement, on parle de se vendre au fait pour avoir un bout. Et de là, je peux dire que ça rabaisse la valeur de toutes les filles de la région. Et en même temps, même si c'est une personne ou deux qui font ça, on va englober et vraiment, ça va toucher même les personnes qui ne font pas ces genres de pratiques. Merci beaucoup. Hajara, cela m'amène à te poser la question, hunkuna ni wandiyo ga, que faire devant ce genre de comportement ? Mate no wandiyo izo hima ga te comportement wo no jina en tant que CCNJ ? Il faut se vendre pour avoir de l'emploi, ou il faut faire des yeux doux, ou bien il faut se faire draguer par le patron, parce que ihinka no go no. To, soit ni ma bora draguer wala bora ma ni draguer. Mate no boro? Ni bay hunkuna da boro go koy goy ceeciyaŋ wo, hari hinka no. Da goyo ceeciyaŋ no go konda nin, goyo no ni go koy ceeci. Da niyya yaamo no ni tun nd'a mate kaŋ Jamila na a ci d'a, pour se vendre, wo-din no ni go konda. Goyo ceeciyo ra no a go ga. To, goyo ceeciyaŋ fonda ra, ay wo hari kaŋ ay ga hin ga ne iri wayborey day se, iri ma ma iri boŋ doori. Zama hunkuna, mate kaŋ a na a ci nd'a no, lalle wayboro boobo go no kaŋ go wo-din te. Wayboro yaŋ mo go no kaŋ yaŋ i si ga wo-din te. Boro yaŋ go no i si ga a te, mais boro kaŋ yaŋ go ga a te din, i goobo no i go daŋ ga wo kaŋ yaŋ si ga a te kar nd'a. Yaadin ga hunkuna iri wayborayzey, zanga mate kaŋ ay na a ci nd'a no, hari sintina kaŋ iri hima ga te, iri hima ga ma iri boŋ doori. Parce que hunkuna manti goy. Wo-din ma ga bumbo no ni ga di i si iri beerandi, ba goyey do. I si hin ga ni beerandi parce que i di kaŋ ni te ya-cine. Ay wo, personnellement, j'ai été victime plusieurs fois. Mate kaŋ jina din président n'a ci d'a, ONG yaŋ go no kaŋ i daabu, kaŋ yaŋ dira, projet fooyaŋ go no kaŋ daabu, kaŋ yaŋ boro yaŋ go chômage hunkuna. Simple stage hunkuna, i ma ne ay wo, ay doona ga goy, ay na poste occuper de responsabilité. Mais hunkuna je suis en chômage technique. Simple stage ay ga ze da koy, da boro koy ga déposer, i ga ne ni se il faut que ni ma te ya-cine, il faut que ni ma te ya-cine. Te ya-cine, te ya-cine, te mate? To, i ma ne il faut, danga mate kaŋ Jamila na a ci nd'a no, il faut que albora ma ne, il faut que ni ma te da nga rendez-vous, ni ma kani nda ay wo, ni ma te ya-cine, ni ma te ya-cine. Araŋ di wo-din yaŋ hunkuna, da ay mana yarda boro fooyaŋ go no, a ga hin ga te que ngey wo i go masala ra, kaŋ yaŋ fisabilillahi il faut que i ma du goyo din. Yaadin ga hunkuna da ay mana yarda, boro fo wo go no hunkuna a ga yarda. Yaadin ga hunkuna iri ma ma iri boŋ doori, iri wayborayzey, iri recruteurey mo kaŋ go noodin. Boro ma laasaabu ga bay ni wo alboro no, ni gonda wayme yaŋ, ni gonda ize yaŋ. Yaadin ga da ni na te hunkuna boro fo kayna se, wala ni na te boro fo ize se, ni ma daŋ ni boŋo ra kaŋ suba i ga a te ni izo se, wala i ga a te ni wayme se. Yaadin ga iri ma laasaabo din yaŋ kulu daŋ iri boŋey ra. D'accord. Tukur, ta micro, j'aimerais savoir hunkuna araŋ wo yaamar yaŋ fo dumi no go araŋ se kaŋ araŋ ga toonandi furtajey do kaŋ yaŋ si ga goy, kaŋ ga naŋ i ma du goy. Zama goy ceeco ra no iri go sohõ. Masha Allah. Iri go ga ceeci solution. Lallay yaamar yaŋo kaŋ iri ga toonandi furtajey do alwaati kulu, iri ga tonton no sohõ. Zama iri go a ga, insha Allahu. Nga ka ci zanga mate kaŋ ay na ci sintinay, furtajey i ma boŋ beeray ka ngey boŋ ga. I ma ceeci hari, hari wo i ma si di a kayna yaŋ. Boro kulu kaŋ donda kayna, ni si saabu iboobo se. Yaadin ga bora ma laakal yeeti haŋ kaŋ ni daŋ jine din. Kayna kayna din day, a ga ka ga te ni se ibeeri. Da suuru mo koyne, zama da suuru si no, ni baafunay bumbo si boori. Oh, baafunay bumbo si boori. Merci beaucoup. Sohõ micro go ni se, iri si ba kala ni ma ni jinda faaru se. Hunkuna iri si daŋ musique, ni musiko no ni ga kar, iri ma koy. Iri ga kobi ni se no. Bora kulu no ga kobi sohõ da, wa kobi Tukur se. Wa barmay, wa barmay, furtajey wa barmay. Wa barmay, ka za lasaabu hanna. Wa n'iri ma barmay, furtajey wa barmay. Wa barmay, ka za lasaabu hanna. Wa n'iri ma caw, ka du beeray. Haya, wala iri ma kambe goy dondon, a m'iri nafa wa barmay, furtajey wa barmay. Iri ma mooru kwaaya, a si boori. Zaytaray, a si boori. Yanje laalo, a si boori. Wa n'iri ma barmay, wa barmay, furtajey wa barmay, wa n'iri ma barmay, ka za lasaabu hanna. Iri ma hayray sanney sambu worma, hayray sanni a g'iri nafa. Wa n'iri ma yadda care ga furtajey, wa n'iri ma caw, a g'iri nafa. Iri ma mooru kwaaya, a si boori, kwaaya haŋyaŋ ga konda boro kasu. Iri ma mooru zaytaray, a si boori, zaytaray ga konda boro kasu. Merci beaucoup.Yanje laalo, a si boori, yanje laalo ga konda boro kasu. Merci beaucoup, Tukur, yanje laalo ga konda boro kasu. Président Ali. Oui. Ta micro, samin micro, iri ga ba no iri ma bay hunkuna, mate no i hima ga miso sokonandi nda kaŋ ga naŋ i ma ne hunkuna, ba bora kulu mana du goy, alhamdulillahi, borey go ga bay nangu kaŋ hare no i go ga koy. Woodin no iri ga ba iri ma. Madalla, iri ma sohõ da Tukur jinda sambuyaŋo ra, a ne iri ma barmay. Ijina day, il faut que furtajey ma barmay. Iri ma alhaali barmay, iri ma daŋ iri boŋey ra kaŋ hay kulu no i si te da nin kaŋ da manti ni ba no. Boro kulu alhaalo no ga naŋ i ma goy nd'a. Iri ma iri alhaaley barmay, iri ma daŋ kaŋ goy wo boro hannataray no ga boro no nd'a. Hunkuna nduɲɲa kaŋ ra iri go wo, diplôme wala compétence sanni si no fa. Waato i ga ne laabey kaŋ yaŋ te mo gumo ngey no si, hunkuna iri laabey wo ra bumbo, diplôme yaŋ ni ma bara nd'ey a ga kaanu, ni ma bara nda compétence a ga kaanu. Mais da ni gonda alhaali hanno mo, a bisa a kulu. Zama da ni gonda alhaali hanno, hayey din kulu i ga hin ka ni dondonandi nd'ey, i ga hin ka fondo yaŋ gana ni ma du ey. Ni alhaalo no ga ni no hay kulu. Hunkuna da iri furtajey, iri na alhaali barmay, iri na hay kulu kaŋ mana hagu nda naŋ, wallahi hala i ga ne jiiri 10, hala i ga ne jiiri 5, iri ga du barmay yaŋ. Gomnatey, projey, gomnati yaŋ, projey, i go ga ngey hina te. Mais iri bumbo no, iri furtajey, iri si ga tangam iri boŋ se no, kaŋ ga naŋ hina kayna din kaŋ i go ga te, iri ma di a mate kaŋ a go ga te nd'a. Zama hari boobo yaŋ go no, tant que iri go ga gaabi daŋ a ga, gomnato nda projey kaŋ yaŋ go ga ka ga di a se, doole no ngey mo ga kay ga di borey se. Yaadin ga, tant que iri ga ba i ma ne lokaci kayna ra, chômage, danga day boro kaŋ si ga hay fo te si no, chômeur si no, iri alhaaley ga no a go. Zama hunkuna boro boobo go no, i gonda ngey goy ɲa bo, mais alhaalo no go ga naŋ i si ga kay ga di, ngey wo i go ga deebi ga guna hay fo. Or que a ra ni ga hin ga kay ka ni boŋ sogon, ni ma te bora a ra, ni ma boroyaŋ tunandi a ra. Da iri sambu hunkuna, ni ga du boroyaŋ kaŋ yaŋ i go, i ga tiga-tiga neera, simil kayna no ay go ga za. Zaari ra i ga du 15 000, 10 000, 5000. Ni ga ma i ga ne ngey go ga koy ga te candidat libre ga BEPC ceeci, ga koy ga te enseignante yaŋ saajo ra, ga hayo, kala day da handu bu no i ga ni bana. Or que ni hayo wo, commerce kaŋ ni go ga te, nin no na kaynandi zama ni mana kay ga ni boŋ nafa a ra, sanku fa ni ma boro fo nafa a ra. Yaadin ga, da iri na iri alhaaley barmay, boro kulu, hay kulu kaŋ ra a go ga te, a ma daŋ kaŋ haya din nga ga ti nga goy ɲa, nga no go ga nga baafunandi, a ma kay ka sogon. To, hala lokaci kayna, bora kulu sogon, wallahi iri ga di barmay yaŋ beeri. Iri ga koy nda jine mo hala abada. Merci beaucoup. Chef, ta micro, iri ma maani mo ni se, ni wane gaakasina kaŋ ni ga hin ni kande iri se. Hunkuna ni diyaŋo ga, may no hima ga kambe daŋ kaŋ ga naŋ furtajey i goy sanda a ma ban? Parce que taalo, ni bumbo no ni ci, ni ne ce fooyaŋ furtajey ga no a go. Amma iri ga ba day iri ma maa ra ni mo ra, mate no i ma te? Furtajey day no hima ga tun ka ngey gaadi, ka ngey boŋ ka. Zama ni si hin ga koy ka ne ni ga kani, ni ga tun, ni ga kani, ni ga tun, ka ne ni ma goy ceeci, a si te. Goyyaŋ go no, kambe goy go no, mais sohõ borey ga donda no. Or que mo kambe goy, sohõ, da kambe goy si no, chaisey wo kaŋ boŋ iri go ga goro, kambe no i n'i te nd'a. Hay kulu kaŋ iri go ga nafa nd'a, kambe no i n'i te nd'a. Kenan borey ma di, manti a si hin ga te i ma ne doole ni ma goy administration ra wala ya-cine, a'a, a si te. Kambe goy go no, or que borey go ga niye, i si ba ra. Merci beaucoup. Alors, chef, je reviens à vous, peut-être c'est même pour le dernier mot. Aujourd'hui, quel conseil avez-vous à donner à cette jeunesse qui est vraiment indexée ici ? Nangu fooyaŋ da iri koy, i si ne iri se kala gomnato ma di iri se, gomnato go kaŋ ma ka iri ga. Mais ne wo iri bay kaŋ, dunguriizo wo, a gangamo si day kala a ra. Iri do day no a go, nin bumbo ni ci ni ne zankey, i si guna araŋ ga ga dondon. Yaamaryaŋ fo dumi no, ifo no i hima ga ne i se yaadin ga? Haŋ kaŋ ay ga hin ga ne hunkuna jeuney se, i ma tun ga kay ngey boŋ ga, ga hin ga ceeci ngey muraadey feeri. Parce que hunkuna nduɲɲa wo a si faala ga to nangu kaŋ boro ma boro fo bakarandi, a ma hin ka tibi. Nin no ga bay doori kaŋ go ga ni ŋwa. Nin mo no ga bay ifo no da ni te, ni ga dooro din safar. Hunkuna jeuney, i ma adopter des comportements responsables. Hunkuna shaaya-shaaya din kaŋ ra jeuney go, kaŋ i go ga borey indexer nd'a. Hay kulu niyya no, ba furoyaŋo niyya no ni furo nd'a. Da ni fatta mo, da ni ne ni ga ba ni ma fatta mo, wallahi da ni na niyya daŋ ni ga fatta. I hima i ma wo-din naŋ. Hunkuna boŋ-beeray, borey m'a naŋ. Mate kaŋ da iri na ci da kaŋ iri ne, boroyaŋ i gonda diplôme. Mais i go ga di goy cindo, ngey diplômo beeri nd'ey, maa ga se ngey si tun ga koy ga goyo din ceeci. Ngey go ga ngey boŋ yeeti banda no. Wo-din borey m'a ka ngey boŋ ra. Hunkuna moso-moso no boro ga grimper nd'a. Mate kaŋ da Jamila na ci, c'est petit à petit que l'oiseau fait son nid. L'oiseau fait son nid. Voilà. Amis jeunes, amis de la fada, iri hunkuna faakaara kaŋ kande iri neewo, Dooso kwaara, iri ka ga to iri faakaara me, amma hala iri ga care goro baani, on va écouter la chronique de l'émission Tous à la fada et on se retrouve. Amis jeunes de la fada, bonsoir. Dans la chronique d'aujourd'hui, nous parlons style, avec un focus sur une question pratique. Comment s'habiller pendant la saison des pluies ? Au Niger, cette saison s'étend généralement de juin à septembre. Elle se caractérise par une chaleur persistante, une forte humidité et des pluies parfois intenses. Voici donc quelques conseils pour adapter votre tenue à cette période particulière. Privilégiez des vêtements légers mais couvrants. Optez pour des matières naturelles comme le coton ou le lin, qui laissent respirer la peau. Les tenues amples à manches longues offrent une bonne protection contre le soleil, les moustiques et permettent une meilleure aération. Préparez-vous à affronter la pluie. Un petit parapluie robuste ou une cape imperméable peut s'avérer très utile, surtout en ville. Pensez aussi à protéger vos effets personnels avec un sac imperméable ou une housse, en particulier pour les appareils électroniques et les documents. Choisissez des chaussures adaptées, privilégiez des sandales imperméables, des chaussures fermées, antidérapantes ou des modèles de randonnée légers. Évitez les chaussures en toile ou en cuir non traité qui résistent mal à l'eau. Protégez-vous contre les moustiques. Portez des vêtements clairs et couvrants en soirée et appliquez un répulsif adapté sur la peau et les habits. Spray ou pommade, à chacun son choix, mais n'oubliez pas cette précaution importante. N'oubliez pas les accessoires utiles. Un chapeau à large bord ou une casquette peut vous protéger entre deux averses lorsque le soleil devient très fort. Des lunettes de soleil sont également recommandées. C'est tout pour aujourd'hui et comme toujours, gardons espoir. Demain, il fera beau, Inch'Allah. Merci beaucoup. C'était là la chronique de l'émission Tous à la fada. Hunkuna kaŋ iri na iri jinay sambu ga ka Dooso, iri ka ga salaŋ no ga bay mate no iri ga te kaŋ ga naŋ iri ma tangam nda furtajey wane goy jaŋa. Iri di mo kaŋ furtajey, tubaarikalla Dooso furtajey, boroyaŋ no kaŋ yaŋ goy kwaarayzo no i ga ba, amma day furtajey i mana faham ga boori ciyaŋo ga, zama i ne hala ka sohõ i ga ba boŋ feeray, i ga ba i ma i boŋey feeri ga tonton. Yaamaryaŋ kaŋ ra iri maa mo furtajey kundey go no ga kay ga ce sinji kaŋ ga naŋ i ma du goy, i g'i jare, i ma kond'ey faffa. Wo-din a se i kayna no, wo-din a se iri zankey no, wo-din i se i ma dondon saafun hari-hari, i ma te saafun guda. Iskutey g'i di, i ma koy ga haabu, borey g'i fahamandi zamani sisirey boŋ, wo kaŋ i ne, wo kaŋ i ne, wo kaŋ i ne. Amma hala ka sohõ day i mana faham. Amma i ne kaŋ da Irkoy ba ne nda jiirey kaŋ ga ka, ngey tangamo ngey si goro ka kambe koli. Da ngey na koy nda jine mo, kulu safa a ga te mo sangu. Iri ga araŋ fo nda goy, azawa salam. Merci beaucoup. Iri ma kubay faada.